شكرًا للشعب التركي. شكرًا تركيا. شكرًا الشعب التركي. شكرًا للشعب التركي الذي قدم، بارك الله فيهم. الله يجزاهم الله خير. بارك الله فيهم. شكرًا للشعب التركي. جزاهم الله ألف خير، والله يحفظهم، الله يسخر لهم مثل ما هم يذكرونا، الله يحول لهم، الله يغنيهم. وشكرًا لهم، يسلموا ألف سلامة. وللغير نسعى ونرسم للكون أحلى. وجزاهم الله خير. والله يحفظهم. ومشكورين على ما قدموا لنا. الله خير، وأمنكم مما تخافوا، وأمنكم من الخوف، والله يعينكم ويخارجكم من كل طرق، من كل لفة، ويعينكم ويرفع الشر من أرواحكم، ويأمنكم من الخوف.